އަޅުގަނޑުމެން މި ވަނީ ވަރަށް ބަރަކާތްތެރި މައްސަރަކާ ކުރިމަތިލާން ތައްޔާރުވެފަ. ބަރަކާތްތެރިވެގެންވާ ރަމަޟާން މަސް، ޝަހުރު ރަމަޟާނަލް މުބާރަކް. އާދެ، ބަރަކާތްތެރިވެގެންވާ ރަމަޟާން މަސް، ބަރަކާތްތެރިވެގެންވާ ރަމަޟާން މަހޭ އަޅުގަނޑު ދަންނަވާލުމުން ވެސް، ޚުދު އަޅުގަނޑަށް ވެސް، އަޅުގަނޑުގެ ގައިން ހީބިގަނެގެން ދާ ކަހަލަ، އަޅުގަނޑަށް ވެސް ވެރިވަނީ އާދަޔާ ޚިލާފު ޝުޢޫރުތަކެއް، ވެރިވަމުން ދަނީ ޖަޒްބާތުތަކެއް، ހަށިގަނޑުގެ ލޭ ކެކެމުންދޭ، ހިތް ފުރޭ ކަހަލަ، ސިކުނޑިއަށް ލާން ބޭނުންވާ އެތައް ކަމެއް ހުރި ކަހަލަ، ކުރަންޖެހޭ އެތައް ބައިވަރު ކަންތައްތަކެއް ލާޒިމު ކުރާ ކަހަލަ. ބަރަކާތްތެރިވެގެންވާ ރަމަޟާން މަސް، ރަމަޟާން މަސް، އެ ބަރަކާތްތެރިވެގެންވާ ރަމަޟާން މަހަށްޓަކާ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ދެވުނީ ކޮން ޤުރުބާނީއެއްތޯ؟ އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެ ބަރަކާތްތެރިވެގެންވާ މައްސަރަށްޓަކާ ތައްޔާރުވެވުނީ ކޮން ގޮތަކަށްތޯ މިއަދު އަޅުގަމެން ވިސްނާލަންވީ. ޝައްކެއްނެތް އަޅުގަމެންގެ ތެރެއިން ވަރަށްގިނަ މީހުން ރުފިޔާ ހޯދާފި ބަރަކާތްތެރި ރަމަޟާން މަހަށް. އެންމެން ބަހާކަށް ނޫން، ޞަދަޤާތްދޭކަށް ނޫން. އެހެންނަމަވެސް ވަރަށްގިނަ މީހުން ރުފިޔާ ހޯދީ. އާދެ، އެމީހުން މީރުކޮށް ކާން، މީރުކޮށް ބޯން. ހަމަ އެހެންމެ އަގުބޮޑެތި ބޮޑެތި ޓީވީތައް ގަންނަން. މީގެ އިތުރުން މުނިފޫހިފިލުވުމާ، މަޖާކުރުމާ، ކުޅިވަރު ކުޅުމުގެ އެންމެހާ ވަސީލަތްތައް ޤާއިމް ކުރުމަށްޓަކާ އަޅުގަނޑުމެން އިސްލާމީ އުއްމަތުގެ ވަރަށްގިނަ ފަރުދުން، ވަރަށްގިނަ އަޚުންނާ އުޚްތުން މަސައްކަތް ކުރޭ މިގޮތަށް، މިގޮތަށް ރަމަޟާން މަހަށްޓަކާ ތައްޔާރުވޭ. އެހެންނަމަވެސް، ލޮބުވެތި އެންމެހާ ޢިއްޒަތްތެރި އަޚުންނާ އުޚްތުންނޭ، ކޮބާތޯ ޙަޤީޤަތަކީ، ކޮބާތޯ ވާންޖެހޭ ގޮތަކީ، ކިހިނެއްތޯ އަޅުގަމެން ތައްޔާރުވާން ޖެހެނީ؟ މި ބަރަކާތްތެރިވެގެންވާ ރަމަޟާން މަސް އަންނަންވާ ހިނދަށް، އަންނަންވާ އިރަށް، އެ ބަރަކާތްތެރިވެގެންވާ ރަމަޟާން މަސް އައުމުން އަޅުގަމެންނަށް ދެން ވެގެންދާނީ ކިހިނެއްތޯ؟ މި ހުރިހާ ކަމެއް ވިސްނާލުމުގެ ވަގުތު މީ. ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އަޅުގަމެންނަށް ލެއްވި މަތިވެރި ރަޙްމަތަކުން މެނުވީ، އަޅުގަމެން މިއަދު ދުނިޔޭގަ ނުތިބެމު. އަޅުގަމެން މިއަދު ދުނިޔޭގަ މި ތިބީ، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ވަރަށް މަތިވެރި ރަޙްމަތަކުން ރަޙްމަތް ލައްވަވާ، އަޅުގަމެންނަށް ރަމަޟާން މަސް ދެއްވުމަށް އިރާދަ ކުރައްވާފަ ވާތީ. އިންޝާﷲ.